दान्‍दे य्‍हाङ इजा एस्‍तर 6 अध्‍यायला चु पुरानो ठिमरी मुला। एस्‍तर 6 अध्‍यायला य्‍हाङ 12 तेन 13 पद य्‍हाङसे तिरेम ढोगे। चुरी ह्राङनीसे च्‍याखम्‍ला नेपालीरी मुला, तामाङरी आरे तला है। चुह्रङ्बा भ्रिबा मुला, जमाहेन्‍से मोर्दकै दोःसी ह्राङला गे लबारी ग्‍लेखाङला मुल म्रापरी खजी। तर हामान चा ह्राङला ली घप्‍सी ल्‍हानान दुख ङ्‍हम्‍सी हतार हतार ह्राङला दिमरी निजी। थेसे ह्राङथोरी तबा जम्‍मान ताम ह्राङला म्रिङ जेरेसदेन ह्राङला ह्रोगदेदा पाङ्जी। थेदा सल्‍लाह पिन्‍बा ह्रोगदेदेन थेला म्रिङसे चुह्रङ् भिसी पाङ्जी, चुदे मोर्दकै यहूदी य्‍हुलला हिन्‍बा हिन्‍सम थेला ओन्‍छाङरी ह्राङला नाश तबारी छ्‌याइबा मुला। थेला बिरोधरी ह्राङसे तिगै लबारी आखम। ह्राङ पक्‍कान नाश तनोन तला। चु एस्‍तरला किताब बडो उदेकला किताब मुला। चुरी परमेश्‍वर परमप्रभु भिबा हिगीगदे तिगेन थे भ्रिबारी। चुरी इन्डाइरेक्टली परमेश्‍वरला छ्‌या, परमेश्‍वरला ह्रो खाह्रङ्‌ले मुबा भिल ताम य्‍हाङसे तिला सन्दर्भ च्‍यासीनम य्‍हाङसे घोबारी खम्‍ला। ओच्‍छे चु किताबरी राजा अहसुरस, ओच्‍छे एस्‍तर रानी, मोर्दकै, हामान, चु ब्‍लि एकदम मुख्य पात्र मुला चु किताबरी। मोर्दकैदेन एस्‍तर यहूदी, परमेश्‍वरसे धम्‍बा म्‍हिगदे, परमेश्‍वरला सन्‍तान। ओह्रङ् लसीन राजा अहसुरस मुनोन मुला। ओच्‍छे राजा अहसुरसला तिरो चिफ आर्मी, हैन? चिफ आर्मी मोर्दकै। तर समस्या तिग मुला भिमा चा चुरी थे चिफ आर्मी हामान, ल, माफ लसीगो, हामान। हामान चा ती चा राजाला एकदम चिफ आर्मी, मोर्दकैदेन एस्‍तर परमेश्‍वरला सन्‍तान। हामान चा ह्राङ हाकिम तबासे लमा सदन थेला विचार तिग मुबा भिमा चा मोर्दकैसे थेदा सदन फ्‍या लगै। मोर्दकैसे झन सदन थेदा फ्‍या लगै, थेदा ललु ह्रङ्‌बान अथवा परमेश्‍वर ह्रङ्‌बान मान्‍तिगै भिबा थेला चाहना मुबा। तर मोर्दकैसे थेदा ओह्रङ्बा आलबा। तिले भिमा मोर्दकैसे ओह्रङ्बा सम्‍झौता आलबा। दानिएलसे थेह्रङ्बा सम्‍झौता आलनी। इजा सद्रक, मेशक, अबेदनगोसेनोन थेह्रङ्बा सम्‍झौता आलनी। थेह्रङ् लसीन चुरी मोर्दकैसेनोन थेह्रङ्बा सम्‍झौता आलनी। थे सम्‍झौता तिग भिमा चा इजा हामानदा फ्‍या लबा, हामानना चा तिरो जुन जुन लउ भिबा थेसे थेला ललुदा तेन्‍बा गे आलनी। थेतबासेलमा चुरी हामान औदिन बोमो खबा मुबा। ओच्‍छे हामानना योजना तिग भिमा चा खाह्रङ् लसी थे सुसन, बेबिलोनरी थे सुसन भिबा ग्‍ला मुबा, थे सुसन भिबा ग्‍लारी ल्‍हानान यहूदीगदे मुबा। थेतबासेलमा चुरी हामानसे राजादा थे तिग चुक्‍ली ताम लाइदिबा मुबा चा, थेला नियत चा, थेला योजना चा जम्‍मान यहूदीगदेदा सत्‍पा, यहूदीगदेदा थे सुसन भिबा ग्‍लाग्‍यामसे ताप्‍पा, हैन? ओच्‍छे लमा थेसे राजादा, थेदा ग्‍लेदा एकदम थे चुक्‍ली लाइदिजी। चुक्‍ली लाइदिजी, तिग लजी भिमा चा, महाराज, चु सुसन भिबा ग्‍लारी यहूदीगदे एकदम थेन्‍ना ग्रुप छुट्टन मुला, समूह। थेन्‍ना रिमठिम बेग्‍लै मुला, थेन्‍ना धर्म बेग्‍लै मुला। थेतबासेलमा चु म्‍हिगदेला हुल तु मध्येला समूह चु बढतै निजी भिसम ह्राङला चु शासन ब्‍लिङ्ला, ह्राङला शासन नाश तला, य्‍हाङदा एकदम गाह्रो तला। थेतबासेलमा चु जातिदा, चु समूहदा य्‍हाङसे धुइरीन चुदा ठेगान लाइदितोःला। चुदा साइतोःबा, चुदा ताप्‍तोःबा, हैन? चुदा तह लाइदितोःबा। तर थेला लागि य्‍हाङदेन कानुन आरे। कानुन गिक स्‍होतोःजी महाराजसे। कानुन खत्ता स्‍होतोःजी भिमा, चु सुसन्‍ना जम्‍मान यहूदीगदेदा ताप्‍तोःबा। चु सुसन्‍ना जम्‍मान यहूदीगदेदा सात्तोःबा। वटङबा अधिकार, वटङबा कानुन स्‍होजी भिसम ङाइ महाराजला इजा कोषरी, राज्य कोषरी, ढुकुटीरी ङाइ चा इजा 3000 तोला सुन, 4000 तोला चाँदी, तेह्रङ्बान इते बोल, जस ल्‍हानान ते टाङगागदे पिन्‍बा थेसे ग्‍लेदा कबुल लजी। जमाहेन्‍से ग्‍ले अहसुरससे थे ह्राङला औंठी स्‍युसीनम थेदा छाप पिन्‍जी। छाप स्‍होमाइसे थेह्रङ्बा कानुन तजी, दाहेन्‍से थे कानुन याङ्माइसे तिग तजी, दाहेन्‍से उजासे हामानसे जम्‍मा यहूदीगदेदाएनोन ताप्‍बा, सात्‍बा, मोर्दकैएनोन सात्‍बा, थेह्रङ्बा थेला योजना तजी। ओच्‍छे चु हामानना चु योजना मोर्दकै थे परमेश्‍वरला सन्‍तानसे, परमेश्‍वरला झासे था तजी। था तमाइसे तिग लबा सेम भिमा तिगेन उपाय आरे। उपाय आरे भिसी लमा तिग भिजी भिम चा थेसे मोर्दकैसे रानी एस्‍तर मुबारी निसिन दाहेन्‍से य्‍हाङला जम्‍मान य्‍हाङला सन्‍तानगदे, ङाएनोन, एएनोन, दाहेन्‍से चु हामानसे सत्तरी छ्‌याइजी। हामानसे तप्‍परी छ्‌याइजी। थेतबासेलमा एसे ए रानी तबासेलमा तिगै लतोःजी भिसी ङाच्‍छा पहिलो पटक थेसे पाङ्मा तिग भिजी रानीसे, रानी एस्‍तरसे, एसे पाङ्बा ताम ठिकनोन हिन्‍ना। तर समस्या तिग मुला भिमा चा ग्‍लेसे ङादा आवत पतिनी मैना गिक तजी, 30 दिन तजी। तिली म ग्‍लेसे आङ्‌योइना ङा खालैनसे ङाजी आहिन, थे राजकुमार, युवराज, रानी खजिबान निसै ग्‍लेला कोठारी निसी निमा थे ग्‍लेसे इजा थे मारला कडी थे तेर्सेबा आलनी भिसम, सोजो आलनी भिसम, थे जुन्‍नोन म्‍हि तसैन थे सैतोःबा। चुह्रङ्‌ले थे ह्राङनीदा था मुला रे, थे ग्‍लेसे सदन इह्रङ्बा इजा कडी गिक जुबला, थे मारला, आहिन? थे मारला कडी जुबला, ओजा मारला कडी चा चुह्रङ्‌ले तेर्सेबा आलनी भिसम चा ओजा म्‍हिदा सैतोःबा। थेतबासेलमा रानीदा ओटम्‍बो जोखिम, ओटम्‍बो लोङ्‌बा खबा रानीदा। तर मोर्दकैसे दोःसी तिग जोहाब पिन्‍जी भिम चा, ए रानी तबासेलमा एसे चुह्रङ् लसी कुटिसी हाच्‍यु। इह्रङ् ए कुटिसी टिजी भिसम परमेश्‍वरसे उद्धार लबा चा परमेश्‍वर अर्गुन पुइखला। ओच्‍छे आइसे चु हामान गोकी एजा सोला। ओच्‍छे अर्गु जम्‍मान चा सिला। ओइसे लमा सायद ह्राङदा चु ह्राङला जातिला सोना लबा लागिरी, ह्राङला जातिला, ह्राङला समूहला ज्‍यान बचब लबाला लागिरी, ह्राङला समूहदा जोगब लबाला लागिरी एदा ए चु ग्‍लारी धोबा हिन्‍ना भिबा तामेन सायद थे तबारी खम्‍ला। ओइसे लमा थे तिरेम विचार लउ भिसी पाङ्‌माहेन्‍से रानी एस्‍तरसे तिग लजी भिम चा मोर्दकैदा पाङ्जी, ल ठिक मुला। थेह्रङ् भिन्‍सम दाहेन्‍से ह्राङसे निसीनोन जम्‍मान य्‍हाङला यहूदीगदेदा सोमरेधोना धिन सोम म्‍हुन सोमधोना क्‍यु आथुङ्ना प्रार्थना लउ भिसी पाङ्‍गो। उपवास टिसीनम ङाएनोन चु दरबाररी इजा ग्‍लेखाङरी ङाएनोन ङाला ह्रोगदेदेन ङा चुरी प्रार्थना लला। क्‍यु आथुङ्ना ङनी धिन म्‍हुननोन प्रार्थना लला। ओच्‍छे सोमरे लिच्‍छा ङा ग्‍ले मुबा ग्‍लारी निला। ग्‍ले मुबा ग्‍ला ङा चुह्रङ्‌ले निला कि ङाला थोबो था दोसै, ङाला इजा खारे थे था दोसैनोन ग्‍लेसे ङादा साँच्‍चैनोन ङा सितोःसैनोन ङाला समुदायला लागिरी, ङाला यहूदी जातिला लागिरी ङा थेह्रङ्‌ले निला भिसी चुह्रङ्‌ले पाङ्जी। ओच्‍छे चुह्रङ्‌ले प्रार्थना लमाहेन्‍से थेरी एक किसिमला थे शक्ति खजी च्‍यागो जम्‍मादान। शक्ति दाहेन्‍से थेरी लोङ्‌बा माबा जम्‍मान खाजी, है? लोङ्‌बा जम्‍मान खाजी। ओइसे लमा चुरी चु उपवास तसी टिमा धुइरी थे हामानसे चा तिग लजी भिम चा, दाहेन्‍से मोर्दकै मी सद्दोन तोबा। ओटम अधिकार पिन्‍जी। मोर्दकैसे ह्राङला दिमरी निसीनम झन्डै 75 फिटला, 25 मिटरला उतिरो इजा पासो, आहिन? मृत्युदण्ड पिन्‍बा ग्‍ला स्‍होसीनम मोर्दकैदा सत्ता लागिरी, परमेश्‍वरला झादा थेरी च्‍योबाला लागिरी थे जम्‍मान तयार लसी तिग खजी भिम चा, एकदम ताङ्सी ताङ्सी खजी। ताङ्सी ताङ्सी खमा धुइरी जुन दिन थे कानुन स्‍होबा मुबा ग्‍लेसे जमाकुनु ग्‍लेदा म्‍हेर्बा आखनी। है, ह्राङसे थे 6 अध्यायरी च्याइ भिसम ग्‍लेदा मुनकिनु म्‍हेर्बा आखनी। ओच्‍छे एकदम छटपटी तिग तसी तिली म्‍हेर्बा आखनी भिम चा राजासे तिग त दाहेन्‍से थे निबा तिङला ताम दुख ढन्‍बारी वाङ्‌सी थे ढन्‍मा ढन्‍बा ढन्‍सी निमा धुइरी राजासे तिग ढन्‍जी भिमा चा मोर्दकैसे राजाला थे दरबारला ढोकारी टिबा थे चौकीदार निसे खडले राजादा सैबरी, राजा अहस्‍वरदा सैबरी योजना लबा। ओच्‍छे वजा योजना चा मोर्दकै था याङ्जी। मोर्दकैसे वजा था याङ्माहेन्‍से राजादा पाङ्‌बासे लमा वजा नीदा साइसीनम राजा जोगब तजी। वजा ताम ढन्‍जी वजा सिते ग्लेसे। तर ग्लेसे चुएनो ढन्‍जी कि चुला लागिरी ङाइ मोर्दकैदा तिगी इनाम पिन्‍जी या पिन्‍नी सेम? हाँ? इनाम पिन्‍जी या पिन्‍नी भिसी च्यामा तिग लजी भिम चा थेरी पिन्‍जी या पिन्‍नी थेरी थे राजदरबार मुबा जम्‍मा डायरी ब्‍लिङ्सी च्यामा धुइरी तिगिन लबा आरे। जमाहेन्‍से वजन धुइरी राजा अहस्‍वरसे यसो यसो च्यामा धुइरी ठ्याक्कन वजा धुइरी चा दरबारला चोकरी, ग्‍लेखाङला चोकरी चा थे हामान धोखजी। हामान धोखामाइसे लोज बाहिर खाल मुला। माझा चोकरी खाल टिम भिमा हामान। लोज हामानदा तोर ङ्‌योगो। तोर ङ्‌योगो भिमाहेन्‍से वजा हामान तुरुन्त खजी। जमसे राजासे हामानदा पाङ्जी। हामान, चुदे खालै म्‍हिदा ग्‍लेसे सम्‍मान लदोजी, खालै म्‍हिदा ग्‍लेसे एकदम मान लदोजी, थेदा इनाम पिन्‍तोजी, भिसम तिग लतोःला सेम? तिग होस्ट म्‍हिदा खा तिग लतोःबा एसे साल्‍ला पिनो भिसीमा न्‍हङ न्‍हङरी सेम न्‍हङरी हामानसे तिग पाङ्जी, थेम ङानोन हिन्‍ना। हैन? ङा भन्‍दा बेग्लै थिम हिन्‍नोन आरे। ग्‍लेसे सम्‍मान लबै ङानोन हिन्‍ना, ग्‍लेसे ङादा इनाम पिन्‍बै ङानोन हिन्‍ना। तिले भिमा ङाइ पाङ्बा ताम ङ्‌यान्‍जी ग्‍लेसे, ङाइ कानुन स्‍होबी जे यहूदीदा साइबाला लागिरी थे कानुन स्‍होजी, ङाला ताम जे ङ्‌यान्‍बाला ग्‍लेसे, दाइँसे चु सम्‍मानला मेक अरू खाला आरे, चु ङानोन हिन्‍ना भिसी हामानसे पाङ्‌माहेन्‍से हामानसे तिग पाङ्जी, ओहो महाराज, ओरङ मी जे तिग लजी, पहिला ताम मी महाराजसे ह्राङसे क्‍वान्‍बा क्‍वान स्‍युसीनम होजे म्‍हिदा क्‍वान्‍सी पिन्‍तोःजी। महाराजला क्‍वान, हैन? होजे दरबारी, होजे तोजा कुर्सीरी टिबा क्‍वान स्‍युसीनम होजे म्‍हिदा महाराजसे सम्‍मान लबा, महाराजसे इनाम पिन्‍बा म्‍हिदा क्‍वान्‍सी पिन्‍तोःजी। ओच्‍छे थेला यारी, काङरी, आहिन, जम्‍मान मार, मुइ, जम्‍मान चाँदीसे पुरान मोरब लसी ज्‍यबा ज्‍यबा क्‍वान क्‍वान्‍सी थेदा इजा राथरी थान्‍सीनम, आहिन, इजा राथरी थान्‍सी पुरान चोक चोक घुमाब लतोःबा महाराज। ओच्‍छे ओटम एकदम ठुलो नारा लगाइदितोःबा। तिन नारा पाङ्बाला नि म्‍हिसे, इजा नेपाली मुलुक तिन नगर, राजतन्त्र जिन्दाबाद भिबा मुर्की थोप ओटम दो। थेरम लतोः भिसी पाङ्जी ओटी ओच्‍छे तेरो हामानसे, आहिन? लो, महाराज थेरम चोक चोकरी घुमाब ल, च्याको जम्‍मासेन, जम्‍मासेन ङ्‌यान्‍गो, जम्‍मासेन सम्‍गो, दाइँसे तिग लबरीम महाराजसे सम्‍मान लबा म्‍हिदा, महाराजसे इनाम पिन्‍बा म्‍हिदा खाह्रङ् लसी चुह्रङ् ले इजा, इह्रङ् ले इजा ग्‍योनबटीम खाह्रङ् लसी चुह्रङ् ले चा सम्‍मान लबरी जम्‍मान च्याको भिसी थेदा पुरान घुमाब लतोःबा महाराज भिसी पाङ्मा महाराजसे तिग सुङ्जी भिम चा? ल, होजे म्‍हि चा तुरुन्‍तन एसे होजा मोर्दकैदा वाइसिनम एसे जुन जुन ताम लबला होजा ताम गिकनु घटियालान एसे लसी पिनो भिसी चुह्रङ् ले चा महाराजसे पाङ्‌माहेन्‍से हामान सालाक सेलेक लारक लुरुक तसी तिग तेजिम चा दिमपट्टि निजी। हैन? दिमरी निजी दोसी थे पेची, पेबा खजी थेदा, तिले भिमा थेसेम ह्राङनोन म्‍हन्‍मुबा ङानोन हिन्‍ना थे म्‍हि भिसी पाङ्मुबा। तर महाराजसे तिग भिजी? थेला दुश्मन, हामानना दुश्मन, हामानना शत्रु, त्यो परमेश्‍वरला झा मोर्दकैदा इह्रङ् ले लसी पनि भिमेछे थे एकदमन थे जम्‍मान थे मोर्दकैदा थे जम्‍मान इजा तेरो थेसे इजा मार मुइ जम्‍मान क्‍वान्‍सी पिन्‍जी ओच्‍छे जम्‍मान इजा तेरो थे चोक चोकरी घुमाब लसी पिन्‍जी उजा तेरो मोर्दकैदा, हैन? जमिसे जमकुनु ङेसे हामान ह्राङला दिमरी निजी। ओच्‍छे ह्राङला दिमरी निसी निम ङेसे दिमरी निबा चम चा चु 12 हेन्‍से 13 धोना भ्रिबा मुला। आहिन? चु तिग पाङ्जी भिमा चा थेसेम असन्तुष्ट तजी वन्छ्याङ। थेदम सेम सुगजी, बेरे पेबा खजी। जमिसे खादा पाङ्बासी भिमा थेला दिमरी थेला जहानथेन, आहिन? थेला चाहिँ म्रिङथेन थेला जहान मुबा, ओच्‍छे थेला रोगदे सल्‍लाहकारगदेदा तिग, ओहो, तिनी मी ङा बेज्‍जत तब सम्‍मन तजी ङाला मी। मोर्दकै ङाला शत्रु, थेदा ङा साइतोःबा, थेदा जिन्‍ना लतोः भिसी ङा चोरङले कानुन स्‍होबा म्‍हि, तिनी ङाइ ह्राङलान छ्‌यासी थेदा, ङालान यासे थेदा एकदम सम्‍मान लसी उज लतोःजी। ङा बेला पेबा खजी, ङादा एकदम अप्ठ्यारो तजी भिसी जम्‍मान पाङ्बा धुइरी, चुरी थेला सल्‍लाहकारथेन थेला म्रिङसे, थेला खुइसे तिग सल्‍लाह पिन्‍जी मा, तिग पाङ्जी मा, एकदम ह्राङसे डन्‍दोब ताम चुरी, हैन? चुदे मोर्दकै यहूदी य्‍हुलला अथवा यहूदी समुदायला म्‍हि हिन्‍बा हिन्‍सम थेला ओन्‍साङरी एला नाश तबारी छ्‌याइबा मुला। लज्‍यो है? चुदे अझैन ओजतिर हामानना रोगदेदेन हामानना जहानदा अझैन थेदा कन्‍फर्म था आरे कि मोर्दकै यहूदी भिबा ताम। तर चुरी तिग पाङ्ला, चुदे हे यहूदी हिन्‍ना भिसम दाइँसे एला पतन, एला नाश अब सुरु तसी जिन्‍बा मुला। थेला बिरोधरी ह्राङसे तिगै लबारी आखम। लजिगो। मोर्दकैला बिरोधरी तिले भिमा मोर्दकै चुदे यहूदी हिन्‍जी भिसम यहूदी भिबा परमेश्‍वरला जाति, परमेश्‍वरसे धम्‍बा म्‍हि, इस्राएली हिन्‍बा हिन्‍सम मी एसे थे मोर्दकैला बिरोधरी तिगिन लबारी आखम। दाहेन्‍से ह्राङ पक्‍कान नाश तनोन तला। लजिगो। दाहेन्‍से ह्राङला नाश पक्‍कान तनोन तला। चु इजा हामानना खुइथेन, हामानना जहानथेन, हामानना सल्‍लाहकारसे हामानदा पाङ्बा ताम, आर्मी चिफदा पाङ्बा ताम। दाहेन्‍से एसे घोतोःबा ताम तिग भिनी हुन्छ, चुदे मोर्दकै चा यहूदी हिन्‍जी भिसम एसे तनी थेला बिरोधरी तिगिन लबारी आखम। है, एला नाश पक्‍कान थे तनोन तला। थेतबाला चु भन्‍दा य्‍हाङसे लिच्‍छा च्‍याजी भिसम जुन पासो, जुन मृत्यु दण्ड पिन्‍बाला लागिरी, त्यो मोर्दकैदा मृत्यु दण्ड पिन्‍बाला लागिरी हामानसे थे 25 मिटर थे नोबा थे पासो स्‍होजी। होजन पासोरी ह्राङनोन ह्राङदन हामानदन राजासे थेदा तेरो मृत्यु दण्ड पिन्‍बा घटना य्‍हाङसे म्राङ्बारी खम्‍ला। ओइलम य्‍हाङसे चु तिनीला बचनसे च्‍यातोः ताम तिग मुला भिम चा य्‍हाङ खाला थाइमी य्‍हाङसे य्‍हाङ खाला भिबा ताम म्‍लेत्‍खला। आसेबा ह्राङसे ह्राङनोन ङा खाला मुजी खाला। आहिन? चुरी तिनी परमेश्‍वरसे पावलसे रोमीला पत्ररी तिग पाङ्बा ले हुन्छ, चु जम्‍बुलिङरी थे य्‍हुल न्‍ही म्‍हि मुला। य्‍हुल गिक परमेश्‍वरला सन्‍तान यहूदीगदे, य्‍हुल गिक चा परमेश्‍वरसे आधम्‍बा थे अन्‍य जातिगदे। ओइलेमा पावलसे इजा तिरो एफिसी, ङाइ ह्राङनी त जाकर पाङ्गे ह्राङनीसे दुधपरि खम्‍ला। एफिसी 2 ला 12 री य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम तिग पाङ्बा ले हुन्छ? एनीगदेसे याद थानो, याद लउ कि एनीगदे खजिबै दिन अथवा ङाच्‍छा एनीगदे तिग हुन्छ येशू ख्रीष्‍टग्‍यामसे एन्‍दोगो थारेम मुबा, एन्‍दोगो छुट्याब तबा मुबा, ओच्‍छे इस्राएलला थे नागरिक अधिकारग्‍यामसे, थे नागरिकता याङ्बा हकग्‍यामसे एनीगदे तिग हुन्छ? वञ्‍चित मुबा। तर तिनी एनीगदे येशू ख्रीष्‍टला काग्‍यामसे, येशू ख्रीष्‍ट सिबासे लमा एनीगदे तिग तजी हुन्छ? तिनी इस्राएलला हक एसे याङ्बा मुला। हैन? चु भिबा चा य्‍हाङसे यहूदीला हक याङ्बा मुला। य्‍हाङ तिनी तिग मुबा, ङाच्‍छा य्‍हाङ तिग मुबा, अन्‍य जाति मुबा। य्‍हाङ परमेश्‍वरदा आसेबा मुबा। तर जुन दिन य्‍हाङसे येशू प्रभुदा य्‍हाङसे ङोसेजी, येशू प्रभुदा विश्‍वास लजी, जमाकुनु दिनहेन्‍से य्‍हाङ तिग मुबा चा यहूदीगदे हिन्‍ना। य्‍हाङ परमेश्‍वरला म्‍हि हिन्‍ना। परमेश्‍वरसे धम्‍बा म्‍हि हिन्‍ना। किनकि तिले भिमा येशू ह्राङसेन सुङ्जी कि एनीगदेसे ङादा आधम्‍ने, तर ङाइनोन एनीगदेदा धम्‍जी। ङाइ धम्‍बा। प्रभु येशूसे य्‍हाङदा धम्‍बासे लमा य्‍हाङ तिनी तिग खतम भिमा चा य्‍हाङ यहूदीगदे हिन्‍ना। य्‍हाङ इस्राएलीगदेला थे हक याङ्बा म्‍हि हिन्‍ना। भिमे चे यहूदी तिग तिमसेन चोरी? वट्टम आर्मी चिफसे षड्यन्त्र लमा दोइदी। आर्मी चिफसे कानुन न स्‍होसी बमा दोइदी। थेला आर्मी चिफला थे जहानतेन आर्मी चिफला सल्लाह घासी तिग पाङ्जी? ए यदि वजा यहूदी म्‍हि हिन्‍ना भिसम एसे थेला विरुद्धरी तिगै लबारी आखम। दाहेन्‍से एला नाश सुरु तबा मुला। ए नाश तनोन तोला। तिले भिमा थे यहूदीदा एसे थुर्बारीन आखम, एसे तिगिन लबारी आखम। थेतबासेलमा य्‍हाङ खतम हि तिनी। य्‍हाङ खतम भिमा य्‍हाङ तिनी यहूदी हिन्‍ना। य्‍हाङला विरुद्धरी ल्‍हानान म्‍हिगदे मुला। य्‍हाङला समाजरी य्‍हाङला विरुद्धरी म्‍हिगदे मुला। तिनी य्‍हाङ ख्रीष्‍टियानदुगु चा दुई, तर इजा थरी न्‍हीग्‍यामसे य्‍हाङ आक्रमणरी मुला। गिक चा इजा शारीरिक, इजा भौतिक आक्रमण, अर्को समूहगदे, अर्को धार्मिक समूहगदे, अर्को जातिगदे, अनि खाइमगिन इजा सरकारनोन, सरकारसेनोन य्‍हाङदा इजा त्यो चुङ्बा, हैन, जेलरी थान्‍बा, मुद्दा चलाउ लबा, इ जम्‍मान मुला तसैनोन। तर परमेश्‍वरला बचनसे तिग हुन्छ, यु चुदे य्‍हाङ यहूदी हिन्‍ना भिसम अथवा परमेश्‍वरसे धम्‍बा म्‍हि हिन्‍सम मी सरकारसे कानुन स्‍होसै, सरकारसे मृत्यु दण्‍ड स्‍होबा कानुन स्‍होसैनोन य्‍हाङदा तिगिन लबारी आखम भिसी। तिले भिमा य्‍हाङ परमेश्‍वरला म्‍हि हिन्‍ना, परमेश्‍वरसे धम्‍बा म्‍हि हिन्‍ना। है? य्‍हाङला इजा हिन्दूवादी दो खासैनोन, बुद्धिस्टवादी दो, जुनसुकै इजा शक्तिशाली जस्तो समूह खासैनोन य्‍हाङदा खालैसेन तिगिन थुर्बारी आखम। तिले भिमा चुरी हामानला जहानसे पाङ्‌मुला कि चुदे मोर्दकै यहूदी हिन्‍ना भिसम एसे थेला बिरोधरी तिगिन लबारी आखम। ओइलम य्‍हाङ यहूदी हिन्‍ना। ओच्‍छे मोर्दकैला परमेश्‍वर तिनी य्‍हाङला परमेश्‍वर हिन्‍ना। मोर्दकैसे के आराधना लबा परमेश्‍वर तिनी य्‍हाङला परमेश्‍वर हिन्‍ना। य्‍हाङसे आराधना लबा गिन मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङ खतम भिमा य्‍हाङ ह्रङ्‌बा शक्तिशाली यो चु दुनियाँरी खालैन आरे। यहूदीदुगु चा संसाररी चु जम्‍बुलिङरी जम्‍मा 3 प्रतिशत मुला रो। है? 3 प्रतिशत। तर 3 प्रतिशत थे, यी झन् 3 प्रतिशत, यी झन् संसाररी मुबा जम्‍मा 90 प्रतिशत भन्दा पैसा चा थे यहूदीगदेला रो क्या। भिमेन्‍से गदि शक्तिशाली थिम। खजिबन दृष्टि, खजिबन ग्‍लारी यहूदीगदे तिङ्लो शक्तिशाली मुला। मुसलमानगदेसे साइबारी म्‍हाइबा। कम्युनिस्टगदेसे साइबारी म्‍हाइबा। ङाच्‍छा इजा हिटलरसीगदे झन्नै 60 लाख थे यहूदीगदे साइजी। जाकर जाकर म्‍हिदुगु साइला, तर यहूदीला विरुद्धरी खाल्‍से तिगिन तिनीधोना लबारी खम्‍बा आरे। थेतबासेलमा य्‍हाङ खात्तबी म्‍हि भिमा तिनी य्‍हाङ परमेश्‍वरसे धम्‍बा य्‍हाङ यहूदीगदे हिन्‍ना। ओजे लमा भजन संग्रह य्‍हाङसे 91 ला 7 री च्याजी थेरब्री मुला। 1000 जना एला ङामरी खला। 1000 जना एला ङामरी खला। है? 10,000 जना एला दाहिने छ्‌यारी खला। तर थेन्‍दुगु थेन, थेरी पापला थेन्‍दुगु। थेदुन थेरी रिल्‍ला। एला ङामरी खबारी आखम। य्‍हाङदा थारे, ङाइ दोला ह्राङदा पाङ्जी नि। य्‍हाङ चा तिग मुला तिनी, इजा थरी न्‍हीग्‍यामसे य्‍हाङ आक्रमणरी मुला। गिक चा भौतिक रूपले आक्रमण, म्‍हिगदेसे, सरकारसे, पुलिससे, आर्मीसे। तिले भिमा हामानसे तिग पाङ्जी? सुसन भिबा ग्‍लारी यहूदीगदे बढब तबान मुला, लोङ्‌बा। हिन्‍बा यहूदीगदे भन्‍दा संख्या र इजा अन्‍य जातिला संख्या थेरी बढी मुबा, ल्‍हानान मुबा। तर सुसनरी जकर जकर यहूदी तमा थोन्‍माहेन्‍से थेरी म्‍हि लोङ्जी। हामान भिबा आर्मी चिफ लोङ्जी। थेरी तिग पाङ्जी भिसम, चु दुगु बढब तजी निजी भिसम, दरे य्‍हाङला चु य्‍हुल्‍सान कब्‍जा लला। य्‍हुल्‍सान कब्‍जा लला चुसे। चुला ह्राङलान धर्म मुला, ह्राङलान संस्कार मुला, ह्राङलान रीतिथिति मुला। तिनी नेपालरी ख्रीष्‍टियान बढब तबासे लमा तिले लोङ्‌बा म्‍हि। य्‍हाङ जम्मा 3 करोडरी 5 लाख, 6 लाख, 7 लाख तिम लो। 3 करोड न्‍हङरी 7 लाख म्‍हि मुमा। 7 लाख म्‍हि म्राङ्सी लोङ्‌बा मुला चुरी म्‍हि। दान्‍दे संसदरी, बाहिर इजा सञ्चार माध्यमरी, टिभीरी गेर जम्‍मान लोङ्सी लेक लेक धर्सिनम तिग पाङ्‌बान मुला, दाहेन्‍से चु ख्रीष्‍टियान दुगुदा रोकब लतोःबा, प्रचार लबारी पिन्‍ना देबा, चुदा जेलरी जाङ्तोःबा नेतागदे, है? नेतागदे। तर तिनी य्‍हाङसे पाङ्तोःबा चाहिँ तिग हुन्छ? थेसे जेलरी जाङ्बा कानुन सोसैनोन, मृत्‍युदण्‍ड पिन्‍बा कानुन सोसैनोन, तिनी य्‍हाङ ह्रङ्‌बा शक्तिशाली म्‍हि खालैन आरे। तिले भिमा परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा धम्‍बा मुला, है? तिनी त्यङ म्राङ्सी लोङ्‌बा म्‍हि। य्‍हाङला इजा ह्राङला नाम छ, ह्राङला टोल्‍डी ग्‍यार फलाना म्‍हि ख्रीष्‍टियान तजिरो, दोजिरो भिमसे थेरी लोङ्‌बा होबा थेह्रङ्। ओहो, ख्रीष्‍टियान दोजिरो? वच्‍छेम ललु आदेन्‍बारो? वच्‍छेम टिका आथान्‍बारो? वच्‍छेमी तिरो य्‍हाङला ललुदा पूजा लबारो लो लोङ्‌बा म्‍हि दुगु। बाखर वजा टोल्‍डी गिक ख्रीष्‍टियान तबला, तर म्‍हि दुगु तिम त लोङ्‌बा थेरी। तिले लोङ्‌बा भिमा परमेश्‍वरला जाजामे तबासे लमा। वैसे लमा तिले भिमा चा तिनी चा तिरो य्‍हाङ भौतिक रूपले य्‍हाङला समाजग्‍यामसे, य्‍हाङला सरकारग्‍यामसे, अर्को धर्म समुदायग्‍यामसे य्‍हाङथोरी आक्रमण तबान मुला तसैनोन य्‍हाङ ह्रङ्‌बा शक्तिशाली म्‍हि खालैन आरे चु दुनियाँरी। य्‍हाङ जेन शक्तिशाली हिन्‍ना। थेतबासेलमा य्‍हाङदा थेसे कानुन सोसैनोन, थेसे य्‍हाङदा तोसैनोन, तिगिन य्‍हाङदा हानि लबारी आखम। तिले भिमा य्‍हाङदेन छ्‌याम य्‍हाङला परमेश्‍वर मुला। हालेलुया। आमेन। अनि अर्को चाहिँ तिग मुला भिमा चा य्‍हाङ आत्मिक रूपसेनोन आक्रमण मुला। वाचिक एफिसीला पुस्तकरी, किताबरी पावलसे मुला। य्‍हाङला लडाइ भिबा चा तिरो, इजा कादेन स्‍याला आहिन। तर आत्‍माला लडाइ। य्‍हाङला मीसे आम्राङ्ला य्‍हाङला शत्रुगदे, अदृश्य शत्रुगदे मुला चुरी, है। य्‍हाङदा रिन लबा, य्‍हाङदा पप्‍न लबा, य्‍हाङदा पतन तबा नाश लबारी छ्‌याइबा, य्‍हाङदा सैबारी छ्‌याइबा, य्‍हाङला आत्मिक जीवन नष्‍ट लबारी छ्‌याइबा, ल्‍हानान आत्मिक शक्तिगदे मुला। थेतैलमा भजन संग्रह 91 तिग पाङ्जी, त तोलगा ह्रङ्‌दा पाङ्जी कि 1000 जना थे बिजंगा य्‍हाङसे आम्राङ्बा, य्‍हाङला ग्‍यापग्‍यामसे खबा। य्‍हाङदा लासी लासी य्‍हाङदा सिबारी म्‍हाइबा, नाश लबारी म्‍हाइबा। तर परमेश्‍वरसे तिग सुङ्जी कि 1000 जना एला ङामरी खला, 10,000 जना एला दाहिने छ्‌यापट्टि खला, तसैनोन तिगिन लबारी आखम। थेनीगदेसे तिगिन लबारी आखम। थेन्‍दुगु रिल्‍ला, एसे ह्राङला मीसे थेन्‍दुगुला अवस्था च्‍याबा जेरी खम्‍ला, ओच्‍छे थे पापीगदेला अवस्था खत्ता तिम, थेला परिणाम खत्ता तिम भिसी एसे ह्राङसेन च्‍याबारी म्‍याङ्ला भिसी परमप्रभु परमेश्‍वरला बचनसे सुङ्बा मुला। परमप्रभुला बचनसे सुङ्बा मुला। तर य्‍हाङ शक्तिशाली खजिबा बेला तबा भिमा चा जब य्‍हाङला जीवन प्रार्थनाला जीवन तबा है, प्रार्थनाला जीवन तबा। तिले से तेरो मोर्दकै तिले शक्तिशाली तजी? तिले भिमा थेबान ङाचा सोमरेदोना थेन्‍दुगु तिग लजी, मुन सोम दिन सोम देनो थेन्‍दुगु क्युइदोना आतुङना गे थेन्‍दुगु प्रार्थना लजी। उपवास चिसिना प्रार्थना लजी। तिनी य्‍हाङसे वडङले प्रार्थना लबा मुला कि आरे? प्रार्थना लबा मुला कि आरे? य्‍हाङमा तिन्नाङमा तिग मुला? दिन गिक प्रार्थना तेरो उपवास चिजी भिसम दर ङेसे स्‍योलाइन भाग तिखेमान है। स्‍योरी भाग तेरो मन्‍नाङ ब्‍लाजर भिसम ङेसे मन्‍नी म्‍लाला कान पुङ्बा है। वडङमा मुला य्‍हाङ तिनी य्‍हाङ अवस्था। थेतबेलामा चुप प्रार्थना लागि प्रार्थना आइन क्या? प्रार्थना त त्यो बोझ तन्तुबा एकदम त्यो इज्जत तेरो दुई बोइ बोइ क्या? प्रभु बिचम दुई दुई बोइसिनम ते प्रार्थना त प्रभु हटप लदोजी भिसी। दिन सोम मुन सोम चाहिँ कारण मुन गा मुन्डु रङ प्रार्थना लसिगो, ओइ लमा ङाइ तिन्‍दा तिलो ङाइ ङाला चर्च प्रचार लम्बा चु सुरु र मण्डलीगदेरी परमेश्‍वरसे वटङबा शक्तिशाली गे लजी। पवित्र आत्माला भरिपुरी हैन। तिनीनोन कोइदा आश्चर्य कारण लबा, कोइदा चाहिँ अन्य भाषा पिन्‍बा, कोइदा अन्य भाषाला अनुवाद लबा, कोइदा चङ्गाइला वरदान पिन्‍बा हैन, कोइदा बुद्धिला वरदान पिन्‍बा। तिनी य्‍हाङला मदे न बुद्धि मुला, न ज्ञान मुला, न पवित्र आत्माला चङ्गाइ मुला, न अन्य भाषा मुला। आरे, सुख्खा, तिले भिमा प्रार्थना आरे। प्रार्थना आरे। थेतबेलामा तिनी य्‍हाङ जम्‍मासेन य्‍हाङला नेपालीला लागिरी, य्‍हाङला तामाङगदेला लागिरी, तामाङगदे सिसी टिबा मुला, तामाङगदे आत्मारी सिबान मुला, आत्मारी मासी टिबा मुला। थेला लागिरी य्‍हाङसे खाइमै प्रार्थना लबा मुला? प्रार्थना लगे, तिनी य्‍हाङसे उपवास प्रार्थना लगे, ढाबाला लागिरी। चुडले य्‍हाङसे प्रार्थना लजीसम य्‍हाङ जे आहिन, प्रभु येशूरी खबा य्‍हाङला जम्‍मान तामाङ जातिगदे चुह्रङ्बान शक्तिशाली, मोर्दकै ह्रङ्‌बा शक्तिशाली, एस्तर ह्रङ्‌बा शक्तिशाली। तिनी तिले मोर्दकैदेन एस्तर मिन तिले बाइबल लेखाजी? दानियल मिन तिले बाइबल लेखाजी? आहिन, सद्रक, मेसक, अबेदनगोला मिन तिले बाइबल लेखाजी? तिले भिमा थेनदुगुसे सदन परमेश्वरला बचनरी टिजी, थेनदुगु सदन, थेनदुगु उपवास टिसी प्रार्थना लजी। दानियलसे पक्जी ङमा त्यो दिन सोमरे दोना प्रार्थना लबान लबान दानियलसे हैन। वैसा पथ्य दानियल जीवनरी परमेश्वर उदेकला गे लजी। थे जबलमा तिनी य्‍हाङसे ह्राङसे ह्राङदा खाइमै कमजोरी आमानगे। खाइमै कमजोरी आमानगे। खाइमा य्‍हाङ झुट्टा शिक्षा भिबा, खाइमा सत्य शिक्षा भिबा, खाइमा गे आरे भिबा, हैन, खाल्ची तिक च भिबा, खाल्ची तिक च भिबा। चुह्रङ्बा ताम ग्‍याम य्‍हाङ तिगिन निरा, तिले भिमा य्‍हाङ यहूदी जाति हिन्‍ना। हालेलुया। परमेश्वरला ख्रीष्ट येशूला का ग्‍यामसे य्‍हाङ यहूदी दो मुला तिनी। य्‍हाङ इजरायली दो मुला। इजरायली दोसे लमा तिक सुङजी दोलो? हामानको त्यो जहानसे चुदे इजरायली हिन्‍ना, चुदे यहूदी हिन्‍ना भिसम एसे थेला विरुद्धरी तिगिन लबारी आखम, तिगिन लबारी आखम। दासी एला नाश तनोन तला भिसी थेरी पक्जी। थेतर लबा य्‍हाङसे शत्रु य्‍हाङसे तिगिन लातो। खाली य्‍हाङला ग्याल च प्रार्थना लबा क्या। तिनी य्‍हाङ प्रार्थना लबा, खाली नेताला लिच्‍छारी र पुलिसला लिच्‍छारी बा वच्चे नोङ जिजाको दुई। हैन, तर य्‍हाङ नितोःबा जखन च परमेश्वरला ङाच्‍छा नितोःबा। एस्तरेन सिजन ग्‍लेम, रानीनि, रानी होते, रानी तसी सिजन अथवा रानी त धाक धम्की लतोःबा हैन। र त्यो राजादा ङा दरबार खासी निबा कि ङाला जातिदा जोगल बेसे बि धाक धम्की लसे नि रानीसे हैन। तर वडा ङाला नि रानीसे तिक लजी? ए निबा भन्दा ङाच्‍छा, ग्‍ले मुबारी निबा भन्दा ङाच्‍छा य्‍हाङसे जम्‍मासेन प्रार्थना लगे, उपवास टिसी प्रार्थना लगे। ओइ लमा तिनी य्‍हाङसेनोन य्‍हाङला जातिदा सोना लबाला लागिरी, य्‍हाङला जातिदा प्रार्थना प्रभुला भबाला लागिरी, य्‍हाङला ह्राङलान सुरक्षाला लागिरी य्‍हाङसे उपवास टिसी प्रार्थना लगे। पछि य्‍हाङ ह्रङ म्‍हि य्‍हाङदा खालै शक्तिसे य्‍हाङदा थुर्बा आखम, तिले भिमा परमेश्वर य्‍हाङदा शक्तिशाली म्‍हि स्‍होबा मुला। परमेश्वर य्‍हाङदा औदिन शक्तिशाली। चु दुनियारी य्‍हाङ ह्रङ्‌बा शक्तिशाली, य्‍हाङ ह्रङ्‌बा उज जो अद्भुत म्‍हिदुगु चु दुनियारी मुनोन आरे कदम थे ह्रङ्‌बा घरबा लबर च बान्बा। तिले भिमा य्‍हाङ एकदम परमेश्वर धम्‍बा म्‍हि, ह्राङ तङला उत्साह मुला। ह्राङ प्रार्थना लसिगो, परमेश्वरदेन धिनधिन प्रार्थना लसिगो। खालै म्राङ्सी लोङातो, समस्या म्राङ्सी लोङातो, र अभाव म्राङ्सी, बेरोजगार म्राङ्सी लोङातो, पैसा आरे भिसी लोङातो, गे आरे भिसी लोङातो, चबा आरे भिसी लोङातो। तिले भिमा परमेश्वर य्‍हाङदेन छ्याम मुनोन मुला भिबा ङाला वचन चुरी थान्‍ना, बाँकी दुई ङाइ दोषी य्‍हाङला मदन आशिष पिन्‍ना। लासो फ्‍याफुल्‍ला, थुजेछे।